Mile botte o kadit bondhu. Ta bate hocchi. Hilo, dole heyoj na no haj? Pet baran hebe na no haj? Pet baran he na no haj? Pet baran hocchi. Ai de, ai de, ai de. Manuj ejo bohut etton. Ede agorottun etton, te bare hure adamor, na hoide hai hure adamanittun do haja ecchon ecchon. Ejo bohut etton. Sur guri etton mane. Te se talun hakke na hoide he ugune june hebar nai bak guri diba ai de, bujile? Thik age, do hammo agon. Raj Bandali longor hoi, Raj Bandali ghor. Amar tonokton honne ga bucchegun. Te iyot porsoni ham bol dedon. Ekkani jai jokko lage, iyot pani facility available age. Iben hi de? Gondo ton. Accha, bekkani do lage. Hitte ole bana era mache batte no are. Sige ma nai sen? Sige ma. Te sen hi? He? Muri gude yo? He, muri gude. Accha, thik age. Ta mela. Mela haila de ayo. Accha, do sela obade noi. Tumi do halik sela noi, seli. Ami morottun sela. Ami sela, tumi obade seli. Te majoni phat purer nai, hakkon thago na, o? Debo hakkon thago. Tale hayure adamanittun no jade bade amar gorba ecchon noi. Te adammeunne do haja. Ecche yo, ecche. Accha, jai hok, ai, hakkon dojjo doro, ekka pet pura ho. Te iyot amar petta doniyo age. Petta doniyo onek age. Lona, lona, ek joga, singiri na hoda. Hakke obo do, bojile te na hoda seni. Bojile ta joga jebong ai seni, dogna panja.